ܐܓܪܬܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܬܪܝܢܝܬܐ ܩܐ ܛܝܡܬܐܘܣ، ܩܦܠܐܘܢ ܬܪܝܢܐ. ܗܕܟܐ ܐܢܬ ܒܪܘܢܝ، ܗܘܝ ܚܝܠܢܐ ܒܫܦܩܬ ܕܝܠܗ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܘܡܢܕܝ ܕܫܡܝܥ ܠܘܟ ܡܢܝ ܩܡ ܪܒܐ ܣܗܕ̈ܐ، ܣܦܝ ܒܐܢܫ̈ܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ، ܐܢܝ ܕܡܨܝ ܡܠܦܝ ܐܘܦ ܠܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܗܘܝ ܫܪܝܟܐ ܒܓܘܢܓܪ̈ܐ ܐܝܟ ܕܚܫܐ ܛܒܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܗܝܟ ܚܕ ܠܐ ܥܒܕ ܕܚܫܘܬܐ ܘܐܣܪ ܓܢܗ ܒܫܘܠܢ̈ܐ ܕܐܢܝ ܚܝ̈ܐ، ܐܠܐ ܟܐ ܫܦܪ ܠܗܘ ܕܓܘܒܐ ܠܗ ܐܠܗ ܠܦܠܚܘܬܐ. ܘܐܢ ܐܬܠܝܛܐ ܥܒܕ ܐܓܘܢܐ ܓܘ ܡܝܕܢ، ܠܐ ܩܒܠ ܟܠܝܠܐ ܐܢ ܠܐ ܩܢܘܢܐܝܬ ܥܒܕ ܐܓܘܢܐ. ܘܐܟܪܐ ܕܟܐ ܦܠܚ ܩܫܝܐ، ܘܠܐ ܝܠܗ ܕܩܕܡܝܬܐ ܫܪܟ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ. ܬܚܡܢ ܥܠ ܐܢܝ ܕܒܐܡܪܐ ܝܘܢ، ܣܒܒ ܡܪܢ ܒܬ ܝܗܒܠ ܠܘܟ ܦܪܡܝܬܐ ܒܟܠ ܡܢܕܝ. ܕܟܘܪ ܠܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܢ ܙܪܥܐ ܕܕܘܝܕ، ܗܘ ܕܩܝܡ ܠܗ ܡܢ ܓܘ ܡܝ̈ܬܐ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܝ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܩܒܘܠܐ ܝܘܢ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܗܠ ܕܡܛܝ ܐܘܦ ܠܐܣܘܪ̈ܐ، ܐܝܟ ܚܕ ܥܒܕܢܐ ܕܒܝܫܬ̈ܐ ܐܣܝܪܐ ܒܫܫܠܬ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܣܝܪܬܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܩܒܘܠܐ ܝܘܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܓܘܒܝ̈ܐ، ܕܐܘܦ ܐܢܝ ܩܒܠܝ ܦܘܪܩܢܐ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܥܡ ܚܩܪܐ ܥܠܡܝܢܝܐ. ܫܪܝܪܬܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܗܡܙܡܢ، ܐܢ ܡܝܬܠܢ ܥܡܗ، ܐܘܦ ܒܬ ܚܝܚ ܥܡܗ. ܐܢ ܚܡܠܚ، ܐܘܦ ܒܬ ܥܒܕܚ ܡܠܟܘܬܐ ܥܡܗ. ܐܢ ܣܪܒܚ ܠܗ، ܐܘܦ ܗܘ ܒܬ ܣܪܒ ܠܢ. ܐܢ ܠܐ ܗܡܢܚ، ܗܘ ܒܬ ܦܐܫ ܡܗܘܡܢܐ، ܣܒܒ ܠܐ ܡܨܐ ܣܪܒ ܠܗ ܓܢܗ. ܐܢܝ ܗܘܝܬ ܡܕܟܘܪܝܗܝ ܘܒܣܗܕܐ ܐܠܝܗܝ ܩܡ ܐܠܗܐ، ܕܠܐ ܗܘܝ ܡܩܪܘܨܐ ܒܘܬ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܠܝܬ ܠܗܘܢ ܝܘܬܪܢܐ، ܘܟܐ ܬܠܚܝ ܠܐܢܝ ܕܫܡܥܝ ܠܗܘܢ. ܓܪܒ ܒܩܫܝܘܬܐ ܕܡܩܪܒܬ ܓܢܘܟ ܦܠܚܐ ܓܡܝܪܐ ܩܡ ܐܠܗܐ ܕܠܐ ܢܟܦܬܐ، ܬܪܘܨܐܝܬ ܦܫܘܩܐ ܗܡܙܡܢ ܕܫܪܪܐ. ܪܚܘܩ ܡܢ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܣܦܝܩ̈ܐ ܘܒܛܝܠ̈ܐ، ܣܒܒ ܐܢܝ ܒܬ ܡܙܝܕܝ ܥܘܠܐ، ܘܝܘܠܦܢܝܗܝ ܒܬ ܦܪܣ ܐܝܟ ܚܠܕܝܬܐ. ܡܢܝܗܝ ܝܢܐ ܗܘܡܢܘܣ ܘܦܝܠܛܘܣ، ܐܢܝ ܕܚܠܛ ܠܗܘܢ ܡܢ ܫܪܪܐ ܒܐܡܪܐ ܕܩܝܡܬܐ ܥܒܪܬܐ ܝܠܗ، ܘܗܕܟܐ ܡܘܚܪܒ ܠܗܘܢ ܠܗܝܡܢܘܬܐ ܕܚܕܟܡܐ. ܐܝܢܐ ܫܬܐܣܬܐ ܕܐܠܗܐ ܩܘܝܬܐ ܝܠܗ، ܚܬܡܬܐ ܒܐܗܐ ܚܬܡܐ: ܟܐ ܝܕܥ ܡܪܝܐ ܠܐܢܝ ܕܝܢܐ ܕܝܗ، ܐܘܦ ܟܠ ܡܢ ܕܩܪܐ ܒܫܡܐ ܕܡܪܐ ܪܚܩ ܡܢ ܥܘܠܐ. ܓܘ ܒܝܬܐ ܓܘܪܐ ܠܐ ܐܚܟܝ ܐܝܬ ܡܐܢ̈ܐ ܕܕܗܒܐ ܘܕܣܐܡܐ، ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܕܩܝܣܐ ܘܛܝܢܐ، ܚܕܟܡܐ ܠܐܝܩܪܐ ܘܚܕܟܡܐ ܠܡܣܠܝܬܐ. ܐܢ ܐܢܫܐ ܕܟܐ ܠܗ ܓܢܗ ܡܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܡܣܠܝܬܐ، ܒܬ ܗܘܐ ܡܐܢܐ ܠܐܝܩܪܐ ܡܩܘܕܫܐ، ܘܡܪܐ ܝܘܬܪܢܐ ܠܡܪܐ، ܘܗܘܕܪܐ ܠܟܠ ܦܘܠܚܢܐ ܛܒܐ. ܗܕܟܐ ܥܪܘܩ ܡܢ ܫܗܘܬܝܬ̈ܐ ܕܥܠܝܡܘܬܐ، ܘܪܚܘܛ ܒܬܪ ܙܕܝܩܘܬܐ ܘܗܝܡܢܘܬܐ، ܘܚܘܒܐ ܘܫܠܡܐ ܥܡ ܐܢܝ ܕܩܪܝ ܠܡܪܢ ܒܠܒܐ ܕܟܝܐ. ܐܝܢܐ ܕܘܪ̈ܫܐ ܣܟܠ̈ܐ ܘܕܠܐ ܒܢܝܬ، ܠܐ ܗܘܐ ܠܘܟ ܫܘܠܐ ܒܝܗܝ، ܣܒܒ ܟܐ ܝܕܥܬ ܕܟܐ ܡܒܪܝ ܦܠܫ̈ܐ. ܘܠܐ ܝܠܗ ܚܫܚܬܐ ܠܪܓܐ ܕܡܪܢ ܕܦܠܫ، ܐܠܐ ܕܗܘܐ ܡܟܝܟܐ ܠܟܣ ܟܠܝܗܝ ܐܢܫ̈ܐ، ܡܨܝܢܐ ܠܡܠܘܦܐ، ܩܒܠܢܐ ܒܡܟܝܟܘܬܐ ܡܠܘܦܐ ܠܕܪ̈ܩܘܒܠܝܐ. ܩܘܡܐ ܕܐܠܗܐ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܬܝܒܘܬܐ ܕܝܕܥܝ ܠܫܪܪܐ، ܘܪܓܫܝ ܠܓܢܝܗܝ ܘܕܥܪܝ ܡܢ ܢܫܒ̈ܐ ܕܐܟܠ ܩܪܨܐ، ܕܒܝܗ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܕܒܝܩܐ ܕܥܒܕܝ ܨܒܝܢܗ.